Salmo 14. I dake na totolay. I ngagan naw nga salmo ta Hebreo ay Salmo ni David. "Awan tu Dios," kun na maguyung ira ta baggi da. Kuruga marakay ngamin ira, mekalulungag i kukukuad da. Awan vuluvuga ngana tu tolay nga mangngua ta mapia. I Yafu ta langi ay ubbawan na i totolay ira, ta innan na nu egga i mawoto nira, nu egga i maddayarayaw sa. Ngem ira ngamin ay neyawawan ngana, maggiritta ira ngamin ta kadake da. Awan nira i mangngua ta mapia. Awan ni tadday vuluvuga. Kagian na Yafu, "Awan pano tu ammu da, ngamin danoye nga marakay i kukukuad da? I pakkatolay na totole ay kokotad da. Ari ira niakan makimallo vuluvuga." Ngem nepallo noka i assing da, ta egga i Dios ta biko na totolay nga makimoray sa. I panapanonopan na mariga ira ay daralan na marakay nga totolay ira, ngem i Yafu i mangiyegu nira. Duttal ngana ta Israel, paray nakuan, i kapalliag nga maggafu ta Sion. Noka nu itoli na Yafu i mapia nga padiapadian na totolay na, nepallo noka i pagayaya da. Salmo 14. Salmo 14. I dake na totolay. I ngagan naw nga salmo ta Hebreo ay Salmo ni David. "Awan tu Dios," kun na maguyung ira ta baggi da. Kuruga marakay ngamin ira, mekalulungag i kukukuad da. Awan vuluvuga ngana tu tolay nga mangngua ta mapia. I Yafu ta langi ay ubbawan na i totolay ira, ta innan na nu egga i mawoto nira, nu egga i maddayarayaw sa. Ngem ira ngamin ay neyawawan ngana, maggiritta ira ngamin ta kadake da. Awan nira i mangngua ta mapia. Awan ni tadday vuluvuga. Kagian na Yafu, "Awan pano tu ammu da, ngamin danoye nga marakay i kukukuad da? I pakkatolay na totole ay kokotad da. Ari ira niakan makimallo vuluvuga." Ngem nepallo noka i assing da, ta egga i Dios ta biko na totolay nga makimoray sa. I panapanonopan na mariga ira ay daralan na marakay nga totolay ira, ngem i Yafu i mangiyegu nira. Duttal ngana ta Israel, paray nakuan, i kapalliag nga maggafu ta Sion. Noka nu itoli na Yafu i mapia nga padiapadian na totolay na, nepallo noka i pagayaya da. Salmo 14.